Juthai rajirao, ang Sinki Jarambusa. Juthai, ang Sinki Jarambusa. Angla ani hajaiyaba hathanila Thansi Gathalguri ha. Odehe ani babani bumu jabokha late Captain Jarambusa. Ode ani amai bumu jabokha Dubika Jarambusa. Ode jini nohala jing masainjirao gatham ode miyarao gini. Duhala angla noh jakha. Ani nobrani bumu jabokha Priyobom Khersa, angla duhala Silchar ha dong re. Ebo haba hala angla sgang bungla musibo giri. Idi jaba je bo time ha Hills Idol Diphu ha jamani khlaidada, ani abi Mukuda Hojaisa bo grao khe sainthi phaikha. Ani abila, actually, ani jarni abi Pinky Jarambusa. Bola sgang bung folk rajab baidu, khurang bo hamla bi. Boni khlaidada se abi Mukuda bo khe thiba. Bo khe thiba la angla nohala odin rajab bailadu. Hindi gan smala rajab bailadu. Obo khela abila khnadu, go bo khe khnaise. Abi Mukuda ne ang khe refer khlaiba ani abi. Ode boni yaohon phungse, ebo line ha thanglanglaba. Bala audition la rikha, Diphu audition ribani yaohon hala selection bo jakha, selection jabani yaohon hala, duhala mega audition jama, mega audition jama nila, duhala tough jama kha, duhala classical bo nangma kha. Odebani bo classical friend ni bantha Diphu admission khlaikha, admission khlaidada slingkha, slingla yaohon hala bo audition, bo show de jayakha, bondo jalanglakha. Boni yaohon ha go leni slingkha, slingdada second year complete jakha. Classical second year complete jabani yaohon ha, go abi Mukuda ning ang khe lela jayakha stage show thikhabo khlaimane, masi aspa upai khlainang se dana go. Boha, bo time ha go Rahul jang abi Mukuda la mislaidu, niya bo angla mislaiya. Go abi Mukuda se ang khe langdada Rahul jang goron lairiba. Rahul Hasnu jang. Rahul Hasnu jang goron laidada go bobo ang khe rajab rikha, hamjaokha. Boni yaohon ha, bobo thikha, stage show khlai nang thi. Boni go ani first stage show riyaba Rahul Hasnu ni. Bo jang stage show khlaikha, khlaibani yaohon hala, ule ning masi masi khlaiphalangkha. Ule ni experience bo maiphalangkha. Boni yaohon ha go Rahul Hasnu ule ni planning khlaikha, audio khlaimani, planning khlaibani yaohon hala, jing Haflong ha phaima nangkha, Haflong ha phaikha. Phaidada bo time ha se go Bulbul da jang bo goronba. Goronda boni studio ha ning jing recording khlaimane phaiba, bo ani first album, Majang Di Ajang. Boha ani gan siri siri gan dongba, rajabthai dongba. Bo rajabthai ni phrang ning ang Dimasarao ni gejera ang mithijaoba malai jang. Boni yaohon ha, bo gan khe khnabani yaohon ha, Bulbul da bo anthane opportunity rikha, boni next album ha ang khe rajabmani sara. Boni phrang, boni habo rajabkha, bo album ni bumu jabokha Phirik Phirik. Oraha ani gan dongba Khana Barsa. Bobo ule hining bumu jakha. Boni phrang ang masi phrang masi, masi phrang masi ule hining baigo phalangkha, mithi phajaolangkha. Bo magin album phungla, yaohon ha lang bo stage show bangdao langlakha, maiphalangkha, ule running japhalangkha. Boni yaohon ha se Johaya Khersa khela, nisi khrip bo raji bo mithidu. Bo dini film ha masi comedy role khlaidu. Bo se anthane opportunity ribalai ning bo ule hining thiphukhadu, anthane la, angla ule hining baoladu. Bo se thiba bo ang khe contact khlaidada. Ning khe Newton Langthasa goronma mijingdu, boni project ha ning khe rajabma mijingdu. Ode thibala angla masi khajabo khajakha. Angla dula audio sen rajabba kho, jingla playback la jaya kho, Dimasa film hala jingla rajabba giri kho. Ar ule film bo baiguya. Time ha ule khaja sikle ang khe thikha Johaya Khersa, boni yaohon ha se go Newton Langthasa jang ang first time goronba. Bobo Newton Langthasa ba ang khe mithiya, ang bo bo khe mithiya. Jing gini jang first time studio ha goronba. Jing gini ni introduction bo giri. Thangkha direct hi hello khlaikha, jing gan rajabkha. Boha ani gan dongba Hogo Nokha Soha. Hogo Nokha Soha gan ha se bo rajabthai jang first time jing goron jenba Newton jang. Hamjaoma Gibi se film ha bile female part dongba bohala ang ning maintharlakha bo time ha. Odebani ang bo Newton khe thanks ladu. Bobo mane ang khe mithibani khlai dada. Bo first time goron khaja ang baoya uli janang, uli mainang sida baoya gan maslai janai du uli sin baoba niyaba bile female part ang ning maintharkha, bo time ha masi gan dongba, Damasa. Bo ani masi turning point jalanglakha bo film phrungni. Boha rajabkha, rajab dada, uli ning back to back, uli ning baigo phalangkha audio, bun film ha baigo kha, bun film back to back baigo phalangba, ani bo audio baigo phalangdu, ar gibin phung bo baigodu, gibin ni project khe bo uli ning khlai phalangdu ang bo. Boni yahon hase ang bo baolaba je, Tinanala singer buthu bo masi trend baigokha je singer buthu bo baigoma nangdu, masi video khlaima nangdu. Ode jahi ang jar produce khlai dada, ang khana barsa khe khlaiba. Bon phung se ang bo mithiba je bon nising ang bo se mainba. Bon sa ang maiya, mithiya tha maiya. Malai video khlaidu, video khlaiba khe nudu, uli sini. Boni yahon ha bo ang bo mithikha, video khlai dada, mane subung focus a bili phaidu. Malai jang bili mithijaobo, mithijaodu, ang bo bo time masi mithiba, bo masi experience bo ha mainkha bo, ang bo masi gadain khlai mainkha, uli hene ang bo masi magin uli khlaikha, ang bo sgang thanghi uli ning nisini khasaoma hamjaoma mainkha thikhala, nisini asirbad mainkha thikhala ang aro sgang uli thangphalanang bo he ang bo baoladu. Ani hobby la rajabyaba ning, niya thikhabo stage show hala masi Dimasa ni sin rajabhi jaya, gibin hathani habo, malaini hathani habo rajabidu, uliba ha malaini jadini gan, rajabthai khebo nangdu, gibin language nangdu, odebani ang malaini jadini rajabthai khe ang slingyaba ani boni masi hobby. Ani hidden talent la gibin la musi phurung doya, niya bo daokhung daoyaba ani masi dongba, daokhung ang jarning daodu, ani jarning bili ri design ang video ha gaiyaba ang jarning daoyaba ning, jini Dimasani ri khe masi unique khlaihi gaimane bo masi ani dongba, odehe, ri khe design khlaima, ri bukhu ha design khlaima, bathai khama, bo beren, boni ani hidden talent. Ani favorite la musibo dong doya, niya bo jing Dimasa ni dish ni miya jang phantao khari. Ani upcoming project dong, jini sengphongrao ni Prakash Labung Disa jang masi romantic song phainang, bo direct si raijirao video ning nunang. Odehe aro gibin bo dongkho, niya bo sgang ha bo khe nuda dong si. Stage show difference la sgang ni jang duhan jang la baining gibin, sgang la jing la barabai thangkha thikhabo, masi magin jana japkhan jadu, mana asphar jakhabo jadu. Duhan la odehe niya. Audience ni phang bo demand khlai daokha. Ar bara ha thangdu, gibin gibin gan, gibin gibin jadini gan japma nangdu. Masi hathani ha jing ede jaba, last year ni Kali Puja ha jing Hajadisa hathani ha phaiba. Bo hathani ha jing la baokha je, nolai bani, sa nolai lai type bani, jing la baolakha je oraha Dimasa gan sning jama jnaidu, Dimasa gan sning rajabma nangma jnaidu, bo he jing la bera ma prepare khlai dada phaikha. Ola lugu habo dong, gibin gan bo dong. Jing se Dimasa khe bisi prepare khlai daokha. Dan la oraha phaibala, Dimasa gan rajabala, thaigin thaitham khnabani yahon hala audience le slanglakha je, jing thane Dimasa gan naiya, jing thane baima nangdu, jing baima nangdu, baiginyaba gan nangdu, ede Assamese nangdu, Nepali nangdu, se slanglakha. Mane, boning difference de, sgang ha jang duhan de. Ani funny moment la gibin dong ya, thikhabo ang masi khe dosa si palaophiya. Phinsi ede jaba, Diyungbra ha ang show khlaimane thangba. Show khlaimane thangba, rajabkha, rajabba la orla bo rajabthai la already oraha famous jahi dong, ang tharmaiya bokhe la. Bo rajabthai jabokha Dada Gajao. Bo Dada Gajao khe elei just sibo audience mu demand phaikha. Mane ang bo gan khe just khnasin khnaba. Ang bo khe khari bo khnaya. Boni tune khe lai mithiladu niya, boni lyrics ang tharmaiya. Khali phaiba bo khe rajabma nangdu, ekhe rajabkha thikhade, ekhe rajabya thikhade jing hamya maima, ede ode audience mu ole jrang lakha. Bo khe na khlaikha, upai giri dada, ang bo gan anthabo giri bo rajabthai. Ang Rahul Hasnu phrung ning laha dada, gari ha thanghi, bo khe phentham phenbri khna dada, boni lyrics rephi, stage ha thangbala, rajabmani nangkha, ang rajabkha, rajabbala, continue bo rajabthai khe ang first bar rajabmaiba. Boni ani funny moment. Makeup la ang la ulla skang phrung bo hamjaobi. Ang jar khe khlaiba hamjaobi, odehe nolai ha go folk dance khlaira ansarao buthu. Ansarao buthu khe makeup khlaidara bo ang makeup khlaidu bo ansarao buthu khe. Ansarao buthu khe makeup khlaiba ang hamjaodu. Uliba haning ebo film laina phailanglakha, film laina phaiba ha. Ebo Hamjaoma Gibise film khlailaiba ha, jing baosi thanglaiba bo time ha baijing phu makeup man labba. Bo khe nudada na ang la, aro bo khajadaokha ho. Khajadao dada, boha nat khlaikha ang, boha thihi madai jalanglakha, phaimiba raijung bo dongba, Hamjaoma Gibise film ha. Bo khe makeup khlaimane baijing phung labuya, bo khe nudada, ang bede khlaikha, bun phung slingmane bo product khe naimane khlai dada, ang busin dongha thangkha. Thang dada ang busang dongphakha, sainlaikha, asba nangjaodu thikhade dada, ekhe lahama, ekhe lahama thi ang singdu naidu bo product ni bun khe naidu. Nai dada ang photo ha click khlai khlai dengladu bo bun buthu khe. Dengbani yaohon ha, ule ni go, bo khe nudada ang bo khajakha. Odehe yaohon ha ang ule ni saman masi, masi, masi collect khlai dada. Prothom de ang ule ni gisa gisa khlai phalangkha. Khlai phaibani yaohon ha se, Newton bo thikha je, ning bo duhala blai nang le jadu. Next ani film ha la gibin khe la long dongma nangyakha. Ning ning khlai sokla bide janang thi jing ule ni sainlaikha, sainlaibani yaohon ha se ang as a makeup man thi dada, ang Hamjaoma ni Ajang film ha, ang first time baigoba. Boni yaohon ha la, ule ni album masi magin ule ni khlai phalangkha. Odehe, boni lugu lugu ning, masi Mumbai ha dong Ready to Jet thi dada, Hindi album khlaiba. Boni ha ang khe makeup khlaimane ang opportunity maikha, mai dada ang ora khlaiba khlaikha. Boni yaohon ha ule ning phaibakha Nepali album, Shakti Chhatri ni album ha makeup khlaima ule ning maibakha, odan khlai habo, khlai hibakha. Boni yaohon ha, last time ang khlaiyabala, tu upcoming film phaigin ne aba, Hairaokha film ha, bo ang khlai dada dengdu, bo nisi nung raijao, numane ule din nisi numane laoyakha, nisi bo nunang boni ani last makeup. Duhala phaidu, contact phaidu, niya thikhabo ang bo dong bo jang gajang jalanglakha, duhala single life bo niyakha, no jabani yaohon life bo busy jalangladu, odebani ang bo ha time riphiya hi dong. Contact la phaidu, niya thikhabo ang mathao phiya jadu, ule ning dani dani ule time maikha thikhala khlai phalangdu. Khir khir bo ang continue deng phunang baoladu, niya bo bede janang yaohon ha mithinang. Ani gibin language la ule rajabdaoya, Dimasa khlai ji rajabladu jarni, niya thikhabo boni gejer ha ning ang Karbi rajabkha, odehe Assamese rajabbo jabkha, edehe Hamjaoma Gibise film ni gan khe jing magin, magtham gan khe jing Assamese jang dubbing khlaiphinba. Boni go ani Dimasa, sorry, Dimasa, Karbi, odehe Assamese. Bo magtham language ha khlaikha. Ani turning point la bede thinang bangbi. Mane up down jakha do ani ebo singing line ha. First ha ani audio baigoba Siri Siri gan baigoba jangni, mane bohani ang popularity maikha, bohani mithikha ang khe thi. Niya thikhabo, bo audio baigoya khala dina dinala, mane gamalangladu, mithiyalangladu. Masi baigobani yaohon ang bo Siri Siri baigobani yaohon ha ang stage ha mane bisi concentrate khlaidaokha. Stage show khlaidaokha, boni yaohon la audio la baigoya langlakha. Boni second ha phaikha Khana Barsa. Khana Barsa ni phrang uli hining, bobo masi ani turning point ni, bohabo maikha, bohabo mithijaokha. Boni yaohon ha ang duha as a Sinki Jarambusa thi mithijaoba la, Khana Barsa video baigoba ni yaohon phrung se, mane subung ni ang khe mane follow khlaiyarao banglanglakha, boni yaohon phrung la, masi Sinki Jarambusa ni masi photo phaikha thikhe masi mane 1K sosi mane sohiba dongkha, bo video ni yaohon phrung. Boni ani turning point. Ang ebo Dimasa Celebrity Talks ha phaidada ang baini hamjaokha, ang thanks ladu Newton Langthasa khe. Je jing la bumu sini khnaba jing la, jini khurang khe sini khnaba, niyabo jing sere barani thi jing la mithiya. Niya thikhabo, ebo ni dara jang duha jing lai jang mithijaoma barani, jing khe details mithimane eraha maindu. Ebo jini bantha hamba masi platform se. Odebani ang Dimasa Celebrity Talks khe ang hamjaoma khasaoma yao. Message rima thikhala bangbi, niya thikhabo ang masi mo rima mijing ladu. Eboni sgang habo ang Radio Gopsop ha thangba, oraha interview riba, bo time ha ba message khe riba, duhabo ang ar phinsi riphin lama mijingdu. Jini Dimasarao la female singer de baigo phalangdu, saosi phrung saosi, hamkhabo hamyabo. Jing bo la hamdaoya, niya thikhabo olei ni baigo phalangdu, hamkhabo hamyabo. Niya thikhabo male singer la baigoba mane baining kom. Phan baigoya. Baigokha thikhabo gini gatham baigo ladu, busi sining. Ang baodu je, duha baigoma mijing dada dongyarao, rajabma mijing dada dongyarao, sgang phaihi mithijaophaikha, thaisi thaigin le rajab dada bo mithijaodu thikhala, jini Dimasa ni bising habo bangdaoma. Male singer, female singer jing smaima nangdaoyakha. Ang olehe thimang jing raijrao, ang raijrao khe khnari ladu. Mane baigohi phaimane. Boni ani message. Ebo ani video khe naibani yaohon ha like, share, comment, ode subscribe, ode last ha bo bell icon khe press khlaima dablao do raijrao.